Ai, mandi bugi rengge rengge ain tene. Bugi rengge entan do, do hili mena hili kam asi ki e? Hili ain kae emain tene. China men kae emam tana? Irang ain tene ain. Irang etana? Irang etana, dulang, dulang, dulang. Kuli ilang, dulang. Dulang lang asi, ain bugi rengge rengge ain tene. Bugi rengge entana? Dulang lang asi. Dulang do, dulang, hili lang asi do. Ain tene le, am chinam paiti tene ente mandi, mandim namam tene. Dulang dai lang asi. Kon pa seno enama te? Kon pa seno, han. Ado. Dulang do hili do, hili mandi lang asi e. Hani da do hili marki ai me. Hili mandi emaling e. Aling am ge bure aling mandi, bugi rengge rengge aling. Dula bure aling hili mandi. Iya, am ge bure aling. Mobile te aling do kaling jagar tana. Chule ore mobile aling do mena, aling tere do, ente mobile ling jagar tana. Dula hili am ge bure aling mandi. Anya dada do misi nimin paling jepang tak kena mena. Dula hili am ge bure aling mandi. Bure ke jome ben ju na, ando kaling kaling bure am ge bure aling. Enta nen pi nika taikena ka ama dada ju do mene ju kape he sapa kida. Tabu he dia chana, dula hili mandi bure aling. Honor do ben tai tene nimin maparang apa nukin jagar do. Kaling honor tana. Anya dada tar sama ge chakad chakad gem kaji tene, honor tana ki mobile se baka te men okon musing ling jagar tana. Nika ge pi do bage ta amar. Am sama gem chuguli tene am do. Anya dada tar. Anya dada tar udu kaling tene chakad chakad kaji tene. Acha na, ain chakad in kaji tana ju. Ama dada kaji ben ju. Acha dulang. Owa re mobile mena lang phone iya dulang. Acha dulang dai lang. Seno ben ju ain do pi te mandi do kanya autra bure ke jome ben ju. Aling am bure aling mente ling huju le. Ina mane, nimin utu kin jom chaba keda nimin mandi kin jom keda meniya. Okon musing nika din kaji ben tene ente jom tana. Taram kaji tana. Utu tain reyo utu banu am meniya. Chakad tem phone tabe keda halu. Ka seno ben ju ju. Ju seno ben bure ben jome ben ain nan pi re nimin dumbu ko mena amar na ko. Dulang dada tar ge na udu. Dulang, ilang dai seno a ilang. Rengge chabam tana mai. Rengge chabain tana bugi te. Acha. Dada lang kaji do, hili mandi kae emalang. E mai, hola do dada phone lida. Phone e ilang mente lang kaji lida dada huju e mente, huju e chi bano ge. Huju e torang na, kaji ge do huju e torang. Ando ka huju endo? Huju gia, na kaji ge do mane huju gia. Do hili do hola nimine irang akad langa chi bano, mandi ko juga kae emalang tana. Na dada huju endo lang udu te ye. Han pa lang leli. Kuri endo ka hanen pa te huju dada do. Kon pa do? Hanen pa hora te huju e. Han bo suta ete han dukan te huju ka. Leli lang. Han ta lang leli do enen ta jong lang leli huju ten gia torang. Kae nelo tana do. Huju ten gia torang na ni ten torang gari te andu ten. Anan do. Kundi ko do nelo tana do. Kundi ko daru ko do nelo tana do. Dada do kuri endo kae nelo tana. Huju ten gia torang danang akana. Han, dada lang leli dekhi. Han? Nel huju ina? Hani ge chi huju te? Huju te. Dulang endo do. Lang seno a lang. Na lang hili lang udu ge gea lang. Udu ge gea lang. Ya, nika irang akad langa do, ando. Sama ae ge bugi bugi jom joma kasi. Alang kae emalang kana do. Ini dada ge to ando. Ando? Ya mai lang nire. Dada ta lang nire. China china mai. China aka ge dada. Kae emaling tene ja ini dada. Rengge te kaling ula ula tere te. Ni mai sama jau ge rae tana. Irang ling tene, irang ling tene. Iya. Ka emaling tene, irang ling tene. Kaben nel leda, chatu kaben nel leda, ami taling tene. Mandi te joko, joko, mandi te. Joko leka mandi te ae sama de jom le te pi te seno tana. Ando nika rengge ter ger ngata runa aben do. Kita nia rengge tam bang mete dada. Am nimin uri to kum mose dika kam nika kaling na nimin nika kaling do do kaling raya. Acha nan koi teni na paya. Ando na do okon re meni kundi pa re. Kundi pa re chi meni chi owa pa te sen akana aling nyam kundi pa te huju lena. Mandi ko do ka makan kan dia. Acha. Aling sen di lain re, aling kati ni do mandi. Aben nel leda chi chatu kulundi ko do enka irang ke. Acha, thik hai, to na kuli bu china re mandi kam aling tene bu. Kuli, ayo okon musing rengge to kai to na china re ape to rengge de rengge. Uni ete kayu to. Ape marang ke pe daro ko pe imin maparang yan dia okon musing rengge te kabu taina na rengge tai huju kan. Ando do alom seno bante dada paiti. Paiti basa alom seno aling bage to te alom seno. Acha, thik hai mina. Thik hai mina. Anya, anya hili nimine warono ling tene. Mandi ko da ko kam ringal.